Dari kapan, Bapak? Habis iya. Heeh, terus. Nah, stroke dia meninggal. Oh, ini krek cak itu ya? Oh, tekrek. Pas wuduk. Hah? Bapak tadi pas wuduk. Pas nak wuduk tadi, tekrek cak itu. Nah, kalau tu umur ni, ndak pacak ini. Kalau kita umur ni susah. Ndak pacak ini dikit. Nah, masuknya. Boleh. Dari sini dia tengok. Sini. Sini. Tarik ke sini. Atau mungkin pas cak ini kali ya, cak ke sini kali ya. Kan ada nih kita gerak-gerak refleks kan ke sini. Nah, itu, heeh. Tarik. Aman ya. Sayangnya video Bapak terstrike kemarin. Nah, di YouTube. Ini apa disuruh pembersihan. Nanti anak kami bersih lah. Deh, video. Terpiles saya tuh urat tuh. Balik. Jadi ngait ke kawannya kan. Kalau udah kecik kecengklak kali ya. Ini kecentit. Ini kecentit. Ini dikit-dikit kan goyang. Ini terus bunyi. Iya, bunyi tek. Iya, bunyi. Nyangkut sama dia, nyangkut. Ini udah seberat lagi. Hilang dia. Malang. Cak mana, Pak? Tadi? Hah? Tadi cak mana? Agak lemak sekarang? Ini lemak. Ah, sudah. Tapi sakit nih. Diurut. Agak lemak ya? Tapi lembut bengkak. Nah, iya, cak itulah memang proses. Jalan lagi, duduk lagi, sampai bengkak lagi. Iya, memang. Kalau buat tegak, turun. Iya, cak itu emang. Ibarat itu tuh karena tidak beraktivitas. Jadi anteng, bisa aja tegak, baru otot tuh bergerak. Buat tegak kan ini bengkak, bengkak, boleh main ini. Kayak itu. Ada lagi lama-lama hilangnya. Iya. Sembuh. Itu butuh ini, Pak, ya, apa namanya? Makan, makan.